I Lai Thiangtho simna sungah paito masa tawng. Luke alian 2 ano 52 na hong sim masa tu hi. Luke alian 2 ano 52 na, bang ci ziam ci le, Jesu sia a pumpi le ciimna ah hong khangto a, Pathian le mihingte tung pan maipha nga hi. Ta ciang ina ki khat sia sia Ephet alian 6 ano 3 na, Ephet alian 6 Ephet alian 6 ano 3 na sungah bang ci ziam ci le, tua hi le na theampo sungah na khangto tu a, leitungah na khan sau tu hi, ci hi. 1 na pan kong sim suk. Tate awng, nute pate thu na nit tu sia na Tapidaw taw ong hi a. Hi sia in a man na sep tu a hi. Na nu le na pa zakta in a ci sia kamciam taw kizui thupiak masa bel a hi hi. Tua hi le na theampo sungah na khangto tu a, leitungah na khan sau tu hi, ci hi. I sim Pathian kammal kuama peten Pathian lotel siam na ki pau sa tahen. Amen. Tua le tuni sia sia pa i maipha nga i ci ciang na, eima pate ngaisun tawng. I pate ngaisun tawng, i pa i maipha i nga ziam, khat ngaisun masa tawng. A hi bale, eima i pa i maipha zong ta i hi ziam, tanu i hi ziam, tapa i hi ziam, ci sia ngaisun khawm tawng. Sia sungah, bang ngaisun nuam khi ziam ci le, maipha nga i ci ciang ina, zau ciang i zong, Lai Thiangtho sung ton i ki um suk tawng. Maipha nga sia inn sung maipha i nga hi le, pua sung zong maipha nga hi. I pa ina maipha hong pia hi le, i vai theampo hong cin no. I pa i thin nop ngawl na tu po a tawntung i tawng i hi le si, eima bang ting oi. Ta sia ciang tuni na, pa i maipha nga ta i hi tu sia sia bang ya tu hi ziam, ci sia sia ngaisun tawng. Tu sia sungah, a bulpi ah, Pathian maipha nga pa, maipha nga nu i hi ziam. A nina sia, i pa i maipha nga nu, maipha nga pa i hi ziam, ci sia en tawng. Lai Thiangtho sungah, pa taw kisai na, pa thupi, wa, ki kuk ten kai suk. Pa masa bel, mihing masa bel le pa masa bel sia sia Adam hi a. Adam sia sia Pathian taw om khawm hi ciang na, Pathian maipha nga hi. Mihing theampo i pa hi a, ahi zong na, ama i a phul ta thu pulak khawm tu hi. Sia sungah, pa masa bel ahi Adam sia sia, a ta Kaina le Abela le a dang tate. Ahi hang a dang tate hong son bua khi hi, sia sungah, Pathian i thin a khoi tha, a thin nuamsak, a ta Abel i biakpiak dan le Kaina i nit ngawl dan hong son bua. Ta sia ciang hi sungah, Abel ina ci le Pathian maipha zong ci a. A pa i a dei sa dan ta the hi kom ina, Pathian maipha nga in Pathian hong ki hi. Ahi zong ci le, sia sungah, Kaina na thu ni ngawl a, ama i ngaisut bang bek ta hi kom ina, a biakpiakna sia sia Pathian i a sang tu sang, ama i dei bang ta sia kom ina bang ziam ci le, sia sungah, a unau sungah ki-enna om in, Kaina na Abela sia that hi. Pathian maipha zong khat i hi na hang ina, haksatna thuak hon hon thei hi. Na pa maipha zong na hi man ina, haksatna phul kha hon hon thei hi. Abela. Ahi zong ina Kaina bang ina, hi bang thinsung i nei ngawl tu, Pathian maipha a zong Abela bang in maipha nga i hi tu sia, hi sungah. Sia sungah bang son nuam khi ziam ci le, pa ahi Adam i, ama i a ta ciat ci tawng maw. Ama i thahatna, ama i thiamna, ama i picinna sang en leang, bang hi ziam ci le, na theampo a vawt pa, Adam a vawt pa, mihing a vawt pa taw sia sia, nisim ina fellowship nei, Eden huan sung fellowship nei hi. Ahi zong a thanemna sia bang ziam ci le, ama i vaipuak, ama i responsibility maw, ama i accept tu a Pathian a sawl ngiange khat sia sia, na seam ngawl hi kom ina, leitung mi theampo na hamsiatna taw Tasia ciang pa di mu na, bangbang ngaisut tu thupi ziam ci le, hi sia sung ah thu khensat thiam ci sia a thupi mama hi. Sia thu khensat thiam ci le a thupina sia sia, Adam in khensat thiam. Pathian in vai theampo pua sak hi. A vawtsa na theampo te tung ah thu nei bel tu koi hi napi na, a thu nei bel tu koi lai tak in a, doai mangpa i ze-etna hu hang in a, a zi tung pan in a, a son thu taw thu khensat zo ngawl. Thu khensat zo ngawl hi kom in a, hi te theampo sia a piao so sia thi. Sia ciang Pathian in vai puak lian hong pia ciang, nasep vaihawm tu lian hong pia ciang in a, hi sia sia thutak taw kisin, Pathian vaihawmna taw kisin in a vaihawm tu a hina sia Adam tung pan i sin tu. Ciang a nina kua tung pan sin tu i ziam ci le Noah tung pan. Noah sia sia akua, bangbang pa ziam ci le, thutang pa hi ci. Righteous man. Phiao mat to pha khin ci. Phiao mat to pha khin hi. Tasia ciang hi sung ah, phiao mat to pha khin a hina sia sia ama thupina, ama i puicinna hi a. Ama in a Pathian tung ah hibang in a maipha zong. Ama bekma sia maipha nga, khat bekma om hi. Sia lai tak in a Noah hun ah leitung mi theampo ki siatna, mawna sung ah ki dia cin in a, Pathian mi khat om ngawl. Ahizong in a, Pathian in khat bekma mu hi. A mu sia Noah. Thutang a thiang, phiao mat to tu khat bekma mu hi. Thutang a thiang khat bekma mu hi. A innkuanpui te a ba mu. Ama bekma sia thutang a thiang ci in a mu hi. Tasia kom in a, ama in hi leitung bup tui taw sil phiat ta le, ama hu in a, akua teng zong suakta ziam ci le, a zi, a ta le a tate zi teng zong le, leitung ah nganhing namcin po zong suakta. A hang sia bang ziam ci le, thutang pa a hina, Pathian maipha zonna, Pathian dei bang in a maipha zong a, Pathian maipha nga pa a hi kom in a, a innkuan bup zong suakta law. Nganhing theampo zong suakta law. Tasia ciang hi sung ah ama i thupina le ama i puicinna sia sia i mu hi. A thaneamna son leleau. A thaneamna leleau sia bang ziam ci le zu du mama hi. Zong in a Noah sia sia zu kham thei mama hi. Tasia ciang tasia sia ama thaneamna hi. Tasia ciang hi mun ah a thaneamna sia i la batu a, ama i thupina, thutang a hina, phiao mat to tu a hina, Pathian maipha nga, Pathian maipha zong a hina sia i ette. Sia a thumna bang son nuam khi ziam, Abraham hi. Abraham te hi a, upna pa ci in a, ama thupina sia sia upna pa hi a. Minam lian a hi Jews minam te, Israel minam te hong pian khiatna pa a hihi. Pathian taw lawmta a hi liang pa hi. Ama i thupina sia sia hibang hi a. Ahizong in a ama i thaneamna en tu hi. Ette tu le ette ngawl tu en tu hi. Sia sung ah ama thaneamna sia sia, ama vai kha po le ama na phul ngam ngawl a, a patau, a kita thei. Tasia ciang in a bangbang dan, ama kita dan sia sia, ama ki that tu lau hi kom in a, a zi sia ka suapui nu hi ci in a, theamna na zang. Theamna zang a, tasia kom in a, ama na phul tu cing ngawl a. Ama na ta teng theampo phul ngam ngawl hi ciang in a, a zi tatak, tasia sia ka suapui nu hi ci. Ahizong in a Pathian in tasia sia dei ngawl hi kom in a, hibang tu sia sia kei dei ngei ngawl hi ci in a a zi sia kep sak hi. Kuama ma in su tha sak thei. Sia sung ama i thaneamna khat en lai liang. Ama sia sia Pathian i kamciamna sia ngak in a um. A upna sia sia lian mama. Ahizong in a, ama thaneamna sia sia, ngak zo ngawl. Ngak zo ngawl in a, bang ziam ci le, Sara in hibang hi thei tha va, a ci ta ciang, ngak zo ngawl in a, a sep khakna te sia sia i mu thei. Tua ciang, ama sia sia in tacibang ma in a, leilot thu a sonna mun zong om hi ci i mu thei. Sia ciang, hi sung ah ama upna letna sia sia ette. Pathian a up mamana sia sia, a up mamana tungtawn in a, hamphatna nga sia sia, minam lian te pa hi in a, Sia sia et tek tu in a, thu thum na sa. Pathian thu li na, Isaac. Isaac sia sia a tate sia bangma in a, Isaac sia sia a kikamciam tapa. Abraham tung ah a kikamciam, Pathian i kamciam tapa a hina sia, promise son a hina sia, ka dei zo ta a hina sia sia um tek. Tasiaciang a, Jesus a bang ziam ci le, Isaac zong sia sia thuman mama, a pa thu ni mama. A thu a ni dan sia sia, Pathian in Abraham tung ah a upna sit nuam ahikom in a, a tapa ngen ki in a, a tapa taw in a biakpiakna pia tu ngen ta ciang, a pa tung ah, bang hi tu ziam, tua in a biakna tau sang theng zo hi a. Nidang in a biakpiakna i vawt ciang in a tuuno om a, ahizong tuni tuuno om a, koisung ziam, tuuno e, koisung om ziam, ci in a, a pa in bang ci ziam ci le, Abraham in, Pathian in hong pia tu hi. Hong pia tu hi ci ta ciang, o, tasia le Pathian hong pia tu hi, ci in a zui. Zui in a, a piak dong, Pathian in a piak dong, tuuno a piak dong in a, Isaac in thu ni a kingo. Tasiaciang tuni tate zong, pate zong tuni hi thunitna bangza in thupi ziam? Hi sung ah Abraham sia sia upna lian a hina taw zui in a, a tapa zong sia sia thuni mama tapa a hina sia sia, hi sung ah thuni mama le citak mama tapa a hina sia i mu thei. Tua sung ah, hi sung in a, ama i a phawk tawntung, Isaac a phawk tawntung thu khat sia bang ziam ci le, tua hun laitak in ama luang tu in a, ama tang tu in a, Pathian in tuuno a piak sia sia phawk tawntung hi. Tuni in Topa Jesus nang le kei tu in hong kipiakna sia sia i phawk tawntung. Isaac koi in a, i phawk tawntung. Pathian in hong thi hi ci a, i phawk tawntung. A hina sia sia Isaac tung pan in a sin hi. Ahizong khat ah, ama i thanemna sia bang hi laleau ziam ci le, a pa bangma in leilot ci laleau. Isaac in a, a zi sia sia ka suapui numei ci laleau. Sia sia Rebecca sia sia ka suapui numei hi ci in a son laleau, ahikom in a Philistine te in a that tu pan in a suatak na tu in a, hibang in na zang laleau ci sia thu mu thei. Tasiaciang a, i mu na, thanemna te sia sia mi sim in nei hi. Pate vun theampo in i thanemna om a, i tha pan in a, i pui cin na, i ti cin na om hi. Te theampo sia sia hi sung mun ah, Isaac ama i thupina, ama i thumanna, Pathian thu a nitna, a pa thu a nitna, Pathian maipha zonna, Pathian maipha ngana te sia sia, te te sia i son zawk ciang, bang hi ziam ci le, ki zom suak in a, Jacob son na ki hing. Sia sung ah Jacob i nuntakna en hi le, sia sia tua te in a beh kikhop khat hong sam in a, sia sung ah beh kikhop sung ah pai, sung zong tong pa son zo hi. Hi in a, hi sia sung ah en leang, minam lian in a Pathian in a vawt sia sia Jacob le, Jacob i a pia a tate. Tapa 12 le tanu khat nei a, Jacob in a. Hi sia sung pan in a, tua tapa 12 teng taw in a, minam lian Pathian a vawt. Tuni in a ei, nang le kei khat sim sia sia hibang tu in a Pathian in hong hamphatna sia sia phawk tawn. A tua ni in a, siang ni te in phawk tawn hi. Siang sung ah unau pata tam maw hi. Tua ahikom in a, hi sia sung ah en leang Jacob te, Jacob i tate teng ngaisun tawn. Sia sung ah i Zo ngam bup, i Chin bup ah ngaisun tawn. Pathian i lungdamna thu hong thet ciang in a, ei hi dan ta in a hamphatna na hi maw. Siang kual teng in a tuan in a, i Zomi te sung, i Chin te sung hamphatna na hi maw ciang. Hi sia sung ah Jacob sia sia, Pathian in Esau taw unau hi napi in a, a hamphatna teng theampo sia a pa tung tawn pan hong luang suk. A pa i dei bang Esau zong a hanciam maw, hi maw. Esau zong a pa i lungkimna tu hanciam hi napi in a, a hun a set tu hun in a, tua Pathian, a pa i lungkimna tu, a pa i maipha nga na tu sia sia lak ngawl ahikom in, Jacob in a tua a pa i maipha nga na tu theampo sia sia hong nga. Sia pan in a Pathian in a ama tung ah hamphatna theampo a pa tung pan luang sak. Tasia ciang tuni, nang le kei in i pa lungkim natu. Unau khat zong om tu hi. Unau ni le thum sawm pa zong om tu hi. Ahizong in a, i tate sung pan in a lungkimsak zo tate, tapa hi zong kan luang. Pa a lungkimsak zo, pa lungkimsak zo sia, bangbang za in hamphatna Pathian in a pate tung ah luangsak ziam ci sia sia, hi Jacob tungtawn mu thei. Tasia ciang, nang le kei zong, i unau sung hi zong in a, unau tam hi zong, i tawm hi zong in a, i pa i hamphatna nga sia i kituh ba liep tu a hi. I pa tung pan hamphatna nga sia sia, a kibang i nga lom tu i zong a hanciam thei tu a hi. Tasia sia sia Pathian in a hibang dan a thupha hong luangsak a hina sia sia, phawk ni nge. Ni tu ni in a dam po hi zong ci ya, na pa lungkim natu in a dam po in a vawt thei zong ci ya. Tu mama ni. Zing ciang ong maw thei. Zing ciang tu, zing ciang hong maw tha. Tasia ciang, i nuntakna hun sung ah, tu hun laitak sia man ka. Tasia ciang in Jacob zong, a hun pa maisa in a, a pa i lungkim natu in a vawt thei kom in a, i sung ah minam 12, Israel mite hong hi in a, minam lian a hina sia sia, tuni dong ciang in a, ei atu in a, etteh tu in a, a thupi mama in a hong the hi. Hi sung ah bang ziam ci le, Jacob sia, ama i puicinna, puicinna sia bang ziam ci le, clever ci mi, thei va pil hi ci. A ngaisutna a pha tu, a pa maipha nga thei tu sia, hibang in a hanciam mi ting. Ahizong in a thaneamna leleau sia bang ni ci le, Jacob i thaneamna leleau sia sia, a tate tapa 12 bang ni ka sap na, Joseph sia sia maipha pe taw. Tasia ciang i tate zong maipha i pia tuam tha ngawl tu zong thupi ve hi. A thaneamna bang ziam ci le, a pa in Joseph sia maipha pe taw ma hi ciang in a, Joseph in a tua hamphat ciang ko nga pai leleau. Tasia ciang i tate na hamphatna man kom in a ama, a dang te in ziang suk te. Tasia ciang a kibang a i tate, a kibang a maipha i pia khawm thei ciang thupi ve. Ta sia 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 sung mun pan a, ama i thaneamna hi ta zong in a, i sin tu po khat hi na, na te sia mu thei zing. Ta ciang in a, a sa li na, David kumpipa i nuntak ai. David kumpipa sia sia, Pathian i maipha a pia. Ama in mai, Pathian maipha zong. Nisim in a, ama i maipha zon dan sia sia, Pathian pok tawn le, Pathian pok tawn in a, a pa i tuu teng sia sia, lungmuang tak in khoi. Pathian pok tawntung le, hun pia na, Pathian tu, ama i thinsung, Pathian i thinsung a mu pa ki ci. David kumpipa sia sia, Pathian i thinsung a mu pa, Pathian i thinsung a khoi tha bel pa hi ki ci. A hina sia bang ziam ci le, ama in a Pathian sia sia pok tawntung, nisim pok tawntung in a, tua tuuno teng sia keam cing. Ta sia hi kom in a, ama tung ah bang thiam ci le, hanna, thumanna cite sia nga. Ngal hanna hi zong in a, na ciang po Pathian muan theina nei na kom man ko in a, bang hi ziam ci le, Goliath hi za ta thahat, a min thang hi. Pathian min taw ong pai khi hi, a ci tak ciang, Goliath sia sia Pathian in a zo pui. Sia mun pan kipan in a, Pathian in a maipha pia kipan. Pathian maipha ki pia, pia kipan tau ta cing in a, David kumpipa sia sia, Saul in a Pathian maipha a nga na sia sia mu a hi kom in a, eng a hi kom in a, that tu ngaisun se. Ahizong in a, David kumpipa in a, ama i kumpipa a hi Saul sia sia, bang mun ko in a that ngai se. Tuni hima hi mun a ama thinsung, a puicin dan, a puicin dan sia sia mu thei tu hi. Tasia bang ma in a Pathian in a maipha pati tau ci sia sia tu hi. Ahizong in a Pathian maipha nga tak ciang, Pathian maipha nga tak ciang, David i thaneamna suak na leleau. Pathian maipha nga tak ciang in a, hamphatna ciang po a nga tak ciang in a, Pathian sia nusia thai. Bang in a nusia ziam ci le, ngual i zi pal mu. Ngual a ngalkap mang pa that lum lai. Tasia ciang Pathian na nang tibang ti ngawl in ci ta ciang, ama i puicinna le sia taw pa aw cin ki le, ciang na siang ti no hi na sia sia ki mu thei a. Tua sia tungtawn pa Pathian i thinsung sia sia a mu. David kumpipa hi na tungtawn na, tua a it, hi a zi sia tungtawn a piang Solomon na, leitung bup a tung i dong ciang ama sang ciim zaw om ngawl, a pil zaw om ngawl, a hau zaw om ngawl, a hau bel, a ciim bel kumpipa, hau bel kumpipa ci in na, Pathian na hamphat le sia sia tum thei. Tasia ciang hi sung ah i son suk suk teng en hi leang, amate a thaneamna om a, amate puicinna. Tuni na, a puicinna te, ei te na, ei pa te theampo, ta te theampo, koma te theampo na hi sia sia ei atu na i la, nuntakpui tu sia thupi mama hi na sia mu thei hi. Tasia ciang na Thuciam Thak sung ah tum to hi leang, bang tum thei ziam ci le, Joseph. Topa Jesu leitung pa Joseph nuntak mu thei hi. Joseph nuntakna sia sia, ama i thaneamna tam mama a son na tu om ngawl. A hang sia bang ziam ci le, ama sia sia Pathian lim a la leitung pa hi ci. Pathian lim a la leitung pa hi ci. Ama thaneamna tu son to ngawl ci le, tasia ciang ki mu na, Topa Jesu i leitung pa hi Joseph i job dan en hi leang bang tum thei ziam ci le, ama sia sia a upna bang lian a, a sem bang lian Joseph hi. Tasia ciang tuni na, nang le kei pa hi khat sim theampo in na, i up bang lian, i san thei bang lian, i nuntakpui sia sia Joseph tung pan na i sin tu a hihi. Tasia ciang khat la bang san thei ziam ci le, ei te theampo i Pa hi Pa Pathian in na nang le kei sia hong it. Hong itna sia sia bang dan lian ziam ci le, i nusiat tawntung phial a, i langdo tawntung, a langpan tawntung phial ahizong na, ama na a Tapa Jesu a mu ciang na, na mawna theampo sia hong mu sa nawn ngawl ci. Na khialna theampo hong mu sa nawn ngawl. A thisan na tuam siat hikom in na, teng theampo mu sa nawn ngawl. I vantung a om i Pa, tuni na nang kei hong it tua Pa in na bangma hong ko mu si ngawl. Itna lianbel agape itna sia sia, itna lianbel taw hong it tawntung a. Ama i hong thuciamna sia sia leitung pa te thuciamna sang zong te te tu ngawl a, ama sia sia vang le theampo, minthanna theampo le ei taw mun theampo, i va ciang theampo om khawm tawn a, ciang taw pe pa. Ei atu na nisim in na, na thaneam laitak, na sen pi ngawl laitak, na khuangai laitak, Pathian na nusiat laitak phial ahizong, ama na nang le kei sia hong keamcing tawntung, thupha a cin bang na hong pe tawntung, hong hamphat tawntung. Nangma na maipha na zong bua phial zong, ama na nangma maipha hong zong. A Tapa Jesu hong zong. Ama na hong it masa hi zong. Tuni na ei te theampo tua tungtawn na tha thak i la ta. I sung ah hi pa te i lungdamsak na man kom in, i zakta thei man kom in, i hamphat tu, a maipha i zon na theampo na man kom in, i nga hamphat tu theampo sia sia, tuni na leitung ah i khansau na tu hi a, leitung ah i vai cin theampo maipha i nga na tu hi a, leitung hamphat theampo i nga na tu hi a, thaa thu hamphat theampo i nga na tu hikom in, tu laitak, tu ma mai na hi bale laitak, na pa maipha, na pa ham maipha na nga na tu ni na nungta hi. Tua hi ciang tuni na koma te Pathian maipha nga ti tu le, pa te i maipha nga ti tu le. Topa in pha tahen. Amen.